Ekkán ciz añáttu monot gorá dito mone hoór, ze manúic gúa añárálla zibon di faijjé, íbar ekkán yadgarilla añára dui gónta, tin gónta tíai táina faijjum, boói táina faijjum. Farim né, incálla? Ze manúic gúa añárálla zibon diyé dé aziya 4 bosór, dinor din añára aziya 4 bosór añáráttu nái. E manúic íbar yadgarilla bóliyoré añáráttu dui gónta, tin gónta mockil óliyo kurbani gorón sa. Yían óilde manúic íbaré ziyán añárár komiunitilla ham goijjé, yíanoré dam diyar ekkán ki óibo? Ekkán 1000 borak goríyoré ek borak táni óibo bóli aññí mone gorí. Añáre ze topik gán diyé, yían loi hoitó sailé, a leader can be die, but vision cannot be die. Uggúa lidar mori zaigói fare, kintu cópno deke dé yían mori no za. Uggúa lidar duniyaittú zaigói fare, kintu íbar cópno ziyán asé, yían duniyaittú no za. Añára foila cúrur mazé ciz yían monot raikkó. Arekkán, aijja añárár Mohibullah bái, ar ARSPS, aijja eddúrot aái faijjé dé, añárár mastor Kamal sáfor dhíkka, añárár Murshidullah sáfor dhíkka, añárár Moulana Nuran sáfor dhíkka, entú añárár aró zedún dekíra. Íin accíl bóli aijja ARSPS thíki accíl dé. Íin accíl bóli toó Mohibullah sáf accíl dé, íba eka honó gorí faijjé né. Etálla añárár koumor mazé ehón zetará lidarcip der, koumolla ham gorér, sinta gorá foribó dé, thim hoódde íba, zetákkal foijjonto nizottú aré boro no, thim íba muúmikká no za. Ehón assoriyot Rohingya koumor kalcar óigiyoi dé, lidar thimottú aré boro. Zedin lidar fúrai zaigói, édin oganaizécon fúrai zaigói. Éilla óineze. Kiyólla gorí sailé, ze honó uggúa oganaizéconor mazé lidar dóri boro óile, lidar zedin fúrai zagói, édin ki ói zagói? Fúrai zagói. Sinta gorá foribó dé, oganaizécon boro ówa foribó dé. Oganaizécon boro tákile lidar íba step by step ki táke dé. Onorá soón añárár decót, éilla duniya gagurar mazé soón, ze oganaizéconor tará bana, tará mori zailé oganaizécon íba thíki táke, náki no táke? Táke. Dóro, añára zodi e decór hotá hoói sailé, e decór mazé endilla. Zetará politikal parti Bangladecór mazé boro boro asé, zetará ítararé banaiyé, ítará duniyaittú nái. Kintu tarár parti duniyair mazé asé. Tarár bícen ziyán asé, yían duniyair mazé impliment gorér. Yíaiyó añára dóri manúic mori zaigói fare, cópno mori no fore dé yían dóri añára bafit dóile, añárár Moulana Asádullah sáfe yó hoiyé, ARSPS or onorá dóri cópno, bícen, sekrifais, kurbaniré laká foródde óile onoráttu yíanor mazé zut diya foribó ekkán. Arekkán hotá óilde, onorá Mohibullah báiyoré ze zeéndilla dekó, aññí hoóilla dekí en gorí sailé, lidarcipor mazé becá becí kualiti ókkol asé, añára honó íba ekademik kelas no, aññí lidarcipor definicon wan bai wan hotá hoitám. Endilla hodún kualiti asé, ziín tákile Mohibullah báiyor dhíkka manúic boni fare. Yían óilde sekrifais, kurbani táka fore. Duniyair mazé eén uggúa hotá asé, everyone can be leader, fottí zon lidar boni fare. Kintu everyone cannot be great leader. Everyone cannot be Mister Mohibullah. Everyone cannot be Sheikh Mujibur Rahman. Everyone cannot be Nelson Mandela. Everyone cannot be Bogyoke Aung San. Mani fottí zon lidar óit fare, next Bogyoke Aung San ói no faribá, next Mastor Mohibullah óite beci hard work gorá fore. Etólla añáráttu monot laga foribó dé lidarcipor mazé hodún outstanding hodún ki asé, kualiti asé. Ziín taráttu tákile duniyaiye zibon bór taráre monot laké. Aziya Mohibullah bái duniyaittú giyói dé, cóhid ói giyói dé, 4 bosór ói giyé goi, añára aziya eto boro uggúa furogram gorí faijjí dé, íbar kurbaniré añára ki goijjí dé, onar goijjí dé. Íba boro bizinesmen accíl dé etólla no, íba beci uggúa cúndor manúic accíl dé no. Íba uggúa koumolla kurbani goijjé dé etólla. Añára aziya íbar dinor mazé boóut zone boóut dur dur, añáráttu gaat mazé sehétot bála nái dé óttu, añára aziya cámil óiyi dé kiyólla, íbar kurbaniré corom goríbolla. Ei ciz yían añáráttu beci monot laká foribó. Etólla tuñí zetó kurbani bec goríba, eto ham beci gorí faribán, eto koume tuáñre monot rakíbo. Mohibullah sáb moronor ek háfta age añára uggúa mitingot accílam, acá gorí eçé boóut zon tákile táit fare. Onlainor mazé especial envoy zibá, Kulatammagar Attuar Mucór iye asé dé íbar agor gúa. Te eçé idibá aite aite añára boóut hotábattá, aññí nize baze sajekcen dita asé. Eçé boóut sefti sikiuritir hotá uçí aiccé, Rohingyar hálotor babote uçí aiccé. Aññí ibáre nize baze sajekcen dilam dé, tuáñr sefti sikiuriti tuáñrttú beci pairoriti diya foribó. Íbaye eggúa word hoiyé, añáttu ehón foijjonto monot asé, bái, I have a big family. Añár family maré manúic beci asé. I cannot stay outside. Aññí baáre tákon añálla cómbob no. Maáni óilde íba dóri baáre táka foredde óile, íbar safety security íbattú lowa foredde óile, íbattú kissú financial problem asé, onorá bekkúne hoi faro. Aziya íba eçé táki, íba duniyaittú giyé dé, onoráre biccác goijjé dé tálla. Aññí hoiddé yían sóiyi né? Onoráre íbaye íbar zan diyoré biccác goijjé. Íba saitó, íbar safetylla íba boóut gorí faitto. Kintu Rohingya communityre biccác goijjé dé tálla, íbar zan diyoré onorár fúañti, íbar ahéri zibá niyác, íbar ofisot giyé, íbar górot mari giyé, íbar Kutufalon kempot mari giyé. Íbaye onoráre biccác goijjé dé tálla, aziya íbar biccác yíanor añáráttu dam diya foribó. Íbar biccác yíanor loiyoré íbar izzotoré sual aiyé dé, íbar meénnotoré question aiyé dé, meérbani gorí añára endilla ham ókkol nogoijjúm. Ziyán añáráttu saité, íbaye ze kurbani koumibálla diyé, yíanor maré sual aiyé dé endilla nogoijjúm. Cai gorí nofaillé mone hoilé silent táikkúm. Tobiyó íbar izzot loi, íbar cópno loi, íbar vision loiyoré kéla dé dóronor añára ham ókkol nogoijjúm. Incálla fariyúm dé no né? Etálla ar ekkán ciz, eçé zedún manúic ókkol onorár communitylla ham gorér, e bekkúnor somehow communitylla dorot asé, fikír asé dé tálla bóliyoré ham gorér, kissúye bec gorér, kissúye hom gorér. Etálla báiyain ókkol zetará communitylla ham gorér, zetará communitylla sinta fikír gorér, at least taráre añára dam dibolla, respect goríbolla, ítararé búl óile dahái dibolla cestha goijjúm. Añárár Molana Sodullah sáfe already hoiyé, aññí ekkán hotá hoiyóre fura diyúm. Sinta goró, 8 bosór already giyé goi. Ze situation ehón Arkanor maré óiye, mane infinity, ho bosór táka foribó dé yíanor honó guarantee nái dé, éilla situation ógiyel goi. Añára foila báfilam dé añára decót zaigói farim, éilla ekkán ziyán añáráttu cópno accíl, cópno yían ehón uzure hoifán, action loiyoré return gorá fordé éilla situationor maré fori giyé goi, situation ar dhil ói giyé. Simple ekkán hotá hoiyóre aññí onoráre fura diyúm, ziyán añára báfi. Ehón añára nize baziya zaibolla sair, manúic ín eçé beci ói giyé dé, United Nation añáráre furafuri racen di nofaré, Oktoboror baade, Novemboror baade ki óibo dé aijjó honikká hoi nofarí. Éilla situation no ehón, racenor obosta. Toi 8 bosór táki goi Bangladecór bacá-baci fuñzá óiye, local manúic ókkol boóut dhoilla bodhoilla añára ókkolót, añárálla bóliyoré taráttu muckil ókkol asé. Recently zibar Arkan Armyr chief Tun Myat Naing-e hotá hoiyé dé, eçé ki hoiyé? Duniyai Bangladec Rohingyalla repatriation ek lombor óileyo añárálla repatriation ki no, ek lombor no. Añárar loráir moidan, lorái bon gorá, cánti gorá, zaga ínoré añára rebuilding gorá, yían añárálla beci beci important. Éen dóile logically deny goijjé dé ki Rohingya repatriation ówa asán no. Ítara cópnot dekédde yían añáráre message dibolla saiyé dé. Etálla añára repatriation asánor sáte óibo dé endilla dahá no zadde tálla, añára ze ze zagar óiyum, ze ze loi óiyum, añára ín ekká gorí aside gorí eri, enough is enough, aside gorí eri, at least ettefakor sáte añára mumikká zaibolla cestha gorí. Añára insán, añáráttu búl óibo, añáráttu boóut dhoilla anbon ókkol óibo, kintu koumoré saiyoré añáráttu maf gorí diya foribó. Añár familylla no, añárar mastor Kamal, Molek Sodullah ar añárar eçé Furkan asé, añárar zedún meeman ókkol asé, añára zedún ham gorír, añára criticize facing gorír, ín añárálla no, koumolla. Etálla boóut dhoilla unnic binnic óibo. Añára at least añárar báiyain bóinain ókkol onorár muúntu dekóra, ítarar mustakbeloré dóri añára báfidde óile, ítarar zindigiré saiyoré, añárar bútore naintefaki, añárar bútororé anbon, añárar bútororé mani ki hoó, ezonor ezon mani loi, ziín nái iín gún ekká gorí óre añára félai di, añáráttu ekkán zaga asé, añára dec sára no, añára Bormar, añáráttu Bormar zaa foribó, e cópno yían implement goríbolla bóli, añára bekkúne fúañrati ham goríbolla bóli onoráre dawot diya zar, onorá ham goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum.